Ekón tuáñr fua fonná fare dé, thík asé, tuáñr fuattú leké dé boi nái, holom nái, tuáñr fuattú fore dé boi nái, tuáñr fua honóttor mazé fonná mazé kamiyab óibo né? E bídiyo wa ó bamma lla hás gorí zorurot, zetará néki fuaindór kamiyabi sar. E bídiyo wa ó fuaindór lla yó becá becí zorurot, zetará néki laifór mazé sakses óito sar. Uggúa fuaré zudi bammaye áte dóri yáre zudi áñçanó cíka dói tákile, fémiliye zudi áñçanó cíka dói tákile, fua híba áñçi nofaribóu. Kintu fiáno sóiyi, uggúa fuaré zudi tuñí zudi átot dóri yáre sibi dóri raikké ói tákile, fua híba honóttor mazé duñri nofaribóu. Assalamu alaikum, ken asó? Alhamdulillah, mui bála asóm. Mui asóm onorár cúñço bái Jonnatulla. Aziya dase kissú bamma loiyaré dase kissú fuaindór babote dase hotá hoiyum. Onorá bídiyo skip nogorí yáre cúruttu gorí céc foijjonto saiba. Ar ekkán request táibo dé, bídiyo hámaka share goríba. Añára fottí eggúa bammattú hók asé dé fuaindóre dase kamiyabi banaiyum. Ar dase fottí eggúa bammaye dase kucíc goré dé fuawar hámaka kamiyab goríyum. Ar fuaindóttu ekkán dé endilla arzu táke dé, añí dase laifór mazé yián goríyum. Añí zudi cúzuk fai dói tákile dase dhoóñr dhoóñr has ókkol dase continue dase gorí zaiyum. Héndilla dase fottí eggúa fuattú dase ki táke, acá táke monor mazé. Aziya dase hé topikor uore dase mui eggúa bicí duk gorí yáre onorár lla ekkán dé hotá cáñzaiyum. Tuñí zudi hotágin follow goró dói tákile tuáñr fuar dase kamiyabi dase tuñí toratorittú toratori dekíba dé yián dase mui acá goróm. Añára saiyó na, fuaindóre dase kabel banaito sai, kamiyabi banaito sai, kintu dase añára fuaindóre cúzuk ká lenná nodi, fuaye ki saár dé, fua honnán mazé expert dé. Añára dase fuaindóre cóccomo yián gor, yián gor, yián gor buli hoiyére añárar andhár mazé rakito sai. Zendilla néki cúrur mazé mui hoiyóm, uggúa fua dase áñçi fare dé, uggúa fua dase ekkán dé dhoóñr hamor mazé dase kissú bammar support or zoriya, family support or zoriya dase fua híba héçe zai fare dé. Tuñí dase fua híbar héddur loja diyo mani fua híbar dase brain aró dase dhoóñr óibo. Ekón tuñí zudi fua híbare cúde yián mazé rakí dito sóo dói tákile tuáñr fua ar dase muúmikká zibonor mazé zai nofaribóu. Ekón tuáñr fuare tuñí dase fot sinaiyó, tuáñr fuare tuñí fot sinaiyó, tuáñr fuare dase cúzuk yiáno do. Tuáñr fuare cúzuk yiáno do, tuáñr fuaye aró ki dekédde héçe. Yián dase tuñí nodekíba, ar kiyólla tuñí dase tuáñr fuare héçe loijai diyo dé wa. Ekón tuáñr fuar dase brain ki óigiyoi, kúli giyói, tuáñr fuaye dase aró dhoóñr dhoóñr dase opportunity ókkol dekér. Tuáñr fuare dase sibi nodóijjo, tuñí dase opportunity yián lobolla dase aró support gora fore dói tákile aró support gorí yáre dase tuáñr fuare híddur mazé loijai dibolla ki goró, kucíc goró. Tuñí dase tuáñr fuare sibi nodóijjo, tui yián nofaribi, tui yián nogoríc, yián endilla endilla nohoiyó. Tuñí dase fuare opportunity do, tuáñr fuar loi discuss gorí ar ham yiánor babote. Yiánor mazé zudi laf ót dói tákile, tuáñr fuar zudi life zudi aró cúndor ót dói tákile, goal zudi aró cúndor ót dói tákile, tuáñr fuare dase yián opportunity do, tuáñr fuare dase tuñí sibi nodóijjo. Añárattú dase gura báiyain ókkol asé dé, hítarattu dase kissú dase knowledge ókkol asé, kissú asé unique technology ókkol asé, kintu dase hítara ín bebohár gorí nofare, kiyólla jiníc nofade, jiníc nofade, tálla dase hítara ín bebohár gorí nofare dé. Mone goró ze tuáñr fua pilling banai fare, tuáñr fua dase oinno jiníc ókkol banai fare, pillingor hotá bad do, oinno jiníc ókkol, normal jiníc ókkol banai fare. Ekón tuáñr fuare zudi tuñí support nogoró dói tákile, tuáñr fuaye híni zibonor mazé keéngorí banabó? Tuáñr fuattú do sai samana nái, tuáñr fuattú do jiníc nái. Tuáñr fua zudi ham ekkánor mazé expert dói tákile, tuáñr fuare tuñí hoó, tottú ki laibó dé jiníc yiánor mazé. Tui jiníc yián aró dase muúmikká gor, e jiníc yiánor mazé tuáñttú ki lagibó dé. For example, tuáñr fua fonná mazé bicí gom. Tuáñr fua fonná mazé bicí gom, ekón dase tuáñr fuattú boi nái fonná foribólla, tuáñttú boi híba hámaka kini diya foribó, yián tuáñr daitto bone zoiccé. Tuñí zudi tuáñr fuar kamiyabi soódde tákile, ekón tuáñr fua fonná fare dé, thík asé, tuáñr fuattú leké dé boi nái, holom nái, tuáñr fuattú fore dé boi nái, tuáñr fua honóttor mazé fonná mazé kamiyab óibo né? Sé fottí ekzonottú, tuáñr fua ba añár bái, fottí ekzonottú ekkán unique technology asé. Tuáñr fua ók, tuáñr bái ók, tuáñr bái, tuáñr fua híbattú fusár lo. Ei jiníccán tó goró, tottú ki jiníccán laibó dé? Yiánor mazé honó tuáñttú support lagibó né? Tui zudi support lage dói tákile more hoó. Hon jiníccán laibó dé? Tui yián gor. Yiánor mazé tui hámaka success óbi. Hénke ar zudi tuñí zudi tuáñr fuare zudi bol diyo dói tákile, tuáñr fua dase laifor mazé hámaka kissú gorít fare. Ekón añára bamma ókkolé, báiyain ókkolé ki gorí? Ekkán zudi notun has goró dói tákile, añára dase mana gorí, yián nogoríc, yiánor mazé dase añára ki nogorí? Interest nodi. Hondilla aró dase bad comment ókkol gorí, tui dase yián kamiyab nobi, tui endilla óbi. No, héndilla no. Tui sirif yián kucíc goró, tuáñr fua zudi ekkán hamor mazé zudi expert dói tákile, tuáñr cúñço bái zudi ekkán hamor mazé expert dói tákile, tuáñr báiyottú, tuáñr fuattú sirif ekkán hotá fusár lo, tui hasennan continue gorí zabi né? Gorí zoódde tákile dase mui toré support gorím. Mui toré ziní lage, ziní cín dassé kiniyaré, óiteba zintí farom híntí hámaka aní dim, tui yián mon diyaré goríbi dé né buli hoiyaré zudi tuñí tuáñr fuaré zudi daitto diyó dé tákile tuáñr fuaye dassé hénan hámaka hásil goríbo, hámaka ekbar apply gorí só, tuáñr fuaye hénan hámaka hásil goríbo. Tuáñr fuaré tuñí bekuf bana félaiyó dé, tuáñr fuaré tuñí bekuf bana félaiyó dé, opportunity no diyaré. Opportunity hámaka diya foribó tuáñr fuaré. Tuáñr fuaré zudi opportunity no dó tákile tuñí dassé honóttor mazé tuáñr fuar kamiyabi no dekíba. So báiyain, tuáñttu zudi fua táke, bái táke, mui hoiyóm dé hotá gínoré, tuáñr fua, bái, please, onora tuáñr fuaré, tuáñr báiyoré hé hotágan zanai do, ar tuáñr fuaré ekká gorí buzíbolla kucíc goró. Tuñí zudi tuáñr fuaré buijjó tákile tuáñr fua dassé automatically kamiyab óibo dé, tuñí rakí yó dó no faribá, bañdí yó dó rakí no faribá. So báiyain, molla ekká gorí dua goijjó, ar endilla notun notun video ókkol faibolla dassé mor page ore follow gorí rakíba, ar ekkán request, ei video tuáñr fuaré hámaka WhatsApp or mazé fáthai diba, ar zudi tuñí zudi fua ói tákile tuáñr baforé dassé fáthai diba, tuáñr zudi bái táke dé tákile báiyoré dassé WhatsApp or mazé fáthai diba, molla ekká gorí dua goijjó, mui dassé hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.